Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde ian 31, 10 month, 2025 mo. De ripengrang, da·alni hisapko on·angna skang, mijalni result-ko bang·gija nipilatnamo, mijalode na·simangna baita kal·ana. 51 kal·amo first-ode, second-ode 10 kal·a. Jemangan na·simang second-o ra·achim, mijalo anga na·simangna second-o 1 house-oniko baitaba mingde on·achimmo second-o. Deba na·simangna success ong·e man·jajok, 10-de dongjamo. Jibongbo anga 13-rangko on·a gita nikenga. Mijalni video-ko na·simang nigiparang ma·sigenmo. De ripengrang, da·alni second-na hisapko anga na·simangna ra·benga, jemangan kal·na ska, na·simang kal·na gita man·genmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna on·anggen, jemangan second-niko na·simang kal·ronga, second-o kal·na gita man·genmo. De, da·ode, da·alni house-ko anga na·simana ra·benga, second-na. Jemangan kal·na ska kal·na gita man·gen. Da·alni second-ni house-de, da·alni second-ni house-de anga na·simana 8-ko man·amo. 8-ni value-de 3. 8-ko man·a. 8-ni value-de 3. Ending-de 6-ko man·a. 6-ko man·a. Aro 7-ko man·a. Jemangan na·simang ending ra·na ska, 6 ming 7-ko ra·bo, house ra·nagipade na·simang 8 ming 3-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode na·simang ia house aro ending-oniko tari kal·nade, mingchigni guti ong·katgen. Skanggipa na·simang 83 38 dake kal·bo. 67 76, 63 36, 87 78, 86 68, 37 73 dake na·simang kal·na gita man·genmo iaoniko. Jemangan kal·na ska house aro ending-oniko second-na anga na·simana ra·bahamo. Salgni ong·engaha, second-o success ong·gija. Ian na·simangna batanggimin antiode saljringjring gita house namen success ong·e man·amo second-oba. De, da·ode, jemangan da·alni pial number-ko kal·na ska, second-o anga mingmoa select ka·e on·atgenmo. Da·alni second-ni pial number-de 22, 22, 55, 55, 66, 77, 44. Ia mingmoako na·simang kal·e nibomo, angni hisapni gita. Jemangan kal·na ska, kal·na gita man·gen. Ripengrang, iaonikode anga na·simana 22-ko on·atenga, ia 55-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang second-ode pial number ra·na kusi ong·ode, pial number-ko ra·na gita man·aigenmo. De, da·ode, jemangan ra·na ska ra·ebojok, da·alni hisapde anga pial number-ko de nagen man·amo. De, da·ode, na·simangna direct number-ko anga na·simangna ra·benga. Jemangan na·sima direct number ra·na ska ra·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode, mingmo anga select ka·e ra·bengamo. Da·alni direct number-ode, 25, 24, 26, 74, 52. Iako na·sima ra·na gita man·genmo. 52. De, ripengrang, iaonikode na·sima ia 52-ko ra·e nibo, ia 25-ko ra·e nibomo. Jemangan ra·na ska ra·ebojok. Da·ode bon·kame hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-de, da·alni hit number-de na·simang 64-ko ra·ebo. 62, 63, 68, 69. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo. 69. De, iaonikode na·sima ia 69-ko ra·e nibo, ia 64-ko ra·e nibomo. De, da·alni second-ni hit number-de iarangan, jemangan ra·na ska ra·e nibomo. De, da·alni video-de iarangsan, nisupa sakantikon mitela.